Nzeka zonza, ni diambu diena ni nzeka ta lutela. Diambu diena ni dinu ta lutela, dio kwa dia beto bantu ba le, bala ba le Pool. Yo bu bata tio loka batuloka. Meni banzaka, bo batekila basa tuloka ko. Bo batekila ndonga za mbote za ba nawu. Tima mia mbote mia ba nawu. Beto tulandiri, tuka ni mo kwa tuta ko landi, ba Malanda ngulu. Ba Malanda ngombe ba bataka, ni mo kwa tuta ko landi. Ka tuta dimbitila ko. Ka tuta dimbitila ko. Ka vidéo yi bu nita yesa. Wo lwala lwele, wo lumbu lwala, mpe ka lwele ko. Ka nzo ko na kwa tio, ta bakekele bu katebu, bu katebu. Parce que bu dimbitila, bu dimbitila, bu dimbitila, nkesi baka, si bakaka, naka, si nakaka, bwana muntu didi nungu za mwini. Tima wuvuzu gana ka nungu si neki. Nungu si neki, ni mamba kwa yika kwe nwe. Bampangi na bayaya na batata. Ntangu ya na lusisidi. Lwa zonzele, lwa zonzele, lwa zonzele, me tala kwa na bele talaka. Des fois, bu nitanga, bu nsekele, bu nitanga, bu nsekele, me ntelaka, c'est pas possible. Ka tulenda ta ba ko, mu énigme yo ye tio ndoko batuta, donc ndoko yo ni yo yeka kwe tulandi, ka tulenda ta ba bo ko. Bu bwana ba kuwindila mbata ku bundi la droite, dia gauche, ta vitu no winda. Mwatu wabakiri yo Macron, wabakiri yo ya bundi dia gauche, à droite ka kena ya kwa, bu kasiri kumuna ntinu président Jokel wukala kuna magambu kunenge. Ka beno balulonga, balulonga, ka luteno kwe we ko. Bo tuba mu zinzo zeto, même ku Mputu ku. Na zonzela beto twe ku Mputu kwaku. Mu kati dia nzo wena. Na bala wena mu kati dia nzo. Muntu wizi kota mu bu yandi wena ngolo di yandi, wena yandi kasa kutwa, kasa twa na bala, kasa bahonda. Kasa kusa violer nkento a meso ma nge beni. Mbo bika wo kwa nsamu. Mbo wuta tia ya vimba ya mambu mpe, me mpe tati ntuka nza wa wuna kumana kukamuna ntu. Ayi bo tuko yendele. Vidéo yo, vidéo yo luta kwe se nsangu, ya mwatu ya mbuta Kolela, ya le défunt. A vidéo yo na toko ya baka, ka meno ako batambikila yo. Na watutula yo mu mwatu mu WhatsApp, ka meno ako. Mena na watula yo mu Facebook, ka meno ako. Ni ka teti, soyez unis avec les Mbochi. Nga tini bo katela wo, beno, tomono wa wa. Kasa ta ko ti soyez unis avec les Mbochi. Parce que c'est ti ba Mbochi ni ba banimbi ni. Ka beno luta kwe se vidéo zeno, oh, l'unité, l'unité. Ah, tia l'unité yo, ça plus de 40 ans tudinga unité yo, lumbu baka ya yo. Hein? Ka bulenda bwa ba ko, unité tufweni sa ni unité du Sud. Unité du Sud tufweni sa ni yo kwa yita mu ta bunkuta, bo tuta ya zonzela ba bunkuta bu taba nawu. Tala, me bo misa mwatu ko, tala. Ah, hôtel yini sambirila meno. Babansoni ni ha bena. Yini hôtel ni sambirila meno. Ka yena wo tio bu nzele sambile, kuna bu ntide bu, bu ntide bu, yini hôtel ni sambirilaka. Mais quand même, ambe tabanzakeno. Tabanzakeno. Ka twena ni te nsamu tio parce que nge wa bata kuwa, o kani, bu kasiri ta tio, ta beno, l'unité. Ambe l'unité yo nani atusa yo? Hein? Nge kotele mu nzo a meni, bala ba me kuzi wondaka. Banza ndoki mfumba bayika wonsaka. Beno unité yo luta dinga 40 ans, yirike ndani 42 ans bata kwenda. Bamana kwe yirika nsamu miamiansoni, miamiansoni miakangama. Hage luzonza na bantu, bu ka lwenda zonza ko. Mio lute ku bawidi, bakwe tula kuna ku mbongi, bawu mpe batele nsamu miakaka. Mbe bawu buti na wo batubonga ntoto mia beto. Babonga ntoto mia beto. Mutamba mbo bambonga wo, mu budia buzoba bwa beno. Des fois yula ni yula ta ti beno mpe bantu ba le Pool kwa le fossé, mais bakekolo. Ni nwanaka le Pool. Ni nwanaka zu dia meno. Hein? Battez-vous pour vos enfants. Non, ta banza bala ba Mbochi ka zonzila. Ba kuna bala ba ils sont en sécurité. Bala ba beto ka zonzila. Ah, mais bakekolo, tension yika ta naka. Bala ba beto ka zonzila. Battez-vous pour nos enfants. Nzebi ti ta yenda sangani. Bo bazolo bizi ko, beto bizidi. A me tata na me nkumbu andi mwatu Masamba. Bo bazolo bizi ko, beto wizidi. Nkumbu aku Masamba, tata aku Masamba, yo ke ko. Ah, meno bo Masamba yirikilaka wo. Beno mio mi luta vutu, mio mi luta kwe nati, mi luta karila mu futa, mu signer mwatu, pétition yo. Mio luta karila mu sa mio signer. Kigambu kwa luta sa. Mbongo zeno lukwe zi. Meno bo nta watela mbongo zeno lukwe zi. Parce que wo ze ti wa fwilu. Bantu bafwa mu kanda diandi. Muntu wo wasoba wubaka. Muntu wo wasoba wubaka. Bu ta banza ti beno kwa lenda buta kuna. Habe beto bantu ta sangana ta lenda buti. Mais bu tuta mona, faut takuleno le Pool yo, le Pool yo, faut takuleno yo. Ka lulanda ni sabu tio, wo Babembe bu ni sabu wako tulumuni. Mio samu ka nzo wako na wa mio meno. Mais ba kiokulu nta zonza. Bo ba ngwila, bo ba ndanda ka weno samu ni ta ta meno. Mio meka mi luta kwe landi. Mio meka mi luta kwe landi. Bantu bo mbongo za nta wuza ka ba kwe zi. Mais ba kekulu nta wata. Mais mpe ngunza yina. Tiukulu mpe tiani sakaka. Bantu bo ka bena, ka zena nziku zeto ko. Ka zena nziku zeto ko. Weno samu ni ta lutela, ka zena nziku zeto ko. Bawu menga banwaka, ka menga banwaka, ka menga bawu vre wuta, ba wuta mo. Il n'y a pas longtemps, il y avait peut-être 500 kitikanti, 500 cadavres, benda zika ku mwatu, ku le Pool. 577 kitikanti, benda zika ku le Pool. Wo mvumbi zo zi sala ku l'hôpital. Hein? Ambo mwatu, capacité ya komi ya mvumbi ku l'hôpital général. Ni zi baketi hôpitaux zo ze, zi bandakane wo. Zo mvumbi zawu, sacrifice zawu beri saka. Bala ba beto kwa bafulukiri mwana beri bonga beri vutuka wondaka. Ntoto ni bonga bata ko mieto bonge. Oh, soyons unis, soyons unis, soyons unis. Ka ni finga muntu ko. Ka ni finga muntu ko. Union luta kundela ta soyons unis. Ya buzoba kwa yina. Mais bu ni ta ta, je suis pour la scission. Takabaneno kweto, bakabendi kwawu ka kwe bakwenda, meka nzololo ko, bala batubutiri, bavutu mona mpasi. Nzambi ke tuhani moko, twendeno ko Mavula ko ku le Pool kwa ko, ku le sud du Congo, twende tasaleno ntoto mieto, mayela meneto. Bala batubutiri beka ba ingénieur, mayela meneto, bala bo mbo bakwiza. Melo bana dinga kwa unité, bala ba beto mbo ba bawonda, cadre bawu ka bazola bamona cadre za mwatu za le Pool ko. Cadre za le Pool wonda bawonda wo, bawonda zo, mwatu Kolélas, wo kena, mbo ka lutela, ta ti zonza ka zilendi zonza, mbo ka lutela. Bele, bele luta tumu zakala bu lubanza. A yo ntia autopsie ya sa mwatu, ya sa mvula za, ngonda za fusu bwabu. Yo ntia autopsie. Hein? Yo ntia autopsie, mindele ka mita lenda mu zonza ko. Yo ntia autopsie. Hein? Yeka kwa ya Toutankhamon. Ngati beto tumana fwa beto ba kiokolo mboko bala bizi bazaba yo après. Hein? Tala, samu mio ni mia buzoba bikakeno. Ku mwatu, ku le sud, twendeno zolosono. Ku le sud tazolosoneno. Mbembe na Nlari mbuka mosi, Ndondo na Nlari mbuka mosi, beto bantu twe be mbuka mosi na Bavili. Ka kubanda une tierce personne bakwiza tio, o Babembe base bu, batuta bala. Nge kana o batuta mwana wa nge. Oh, les Bembe sont des vengeurs, bwe, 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 bwe. Oh. Ati vengeance tia nti? Ni bata tutele mia mbote, mwa mwa nti ni bo mi kwe yokele. Ka lumona tio yani matamena, de samu bwaka ka, samu basa mwatu, e baba bongele ma, e baba bongele ba. Beto mbo tuba na armée eto. Mbo tuba na la police eto. Bo bazolo bingila ku bingila, bo bazolo ba bengila ku nebele kwawu. Parce que meno mia natina kwa bo luta mia natina beno. Ka tukuluka ko. Ka tukuluka ko, ka tusa kuluka ko. Ni mo kwa tukwe diemba. Tala. Mbe tiari, tiari tukwe yende nani? Tiari tukwe yende nani? Tiari tukwe yende nani? Bantu be ku le Pool kwawu ko, bamona sa filmer. Mbo la talaka vidéo zo. Façon zo batambikila meno, do fa tele tiani tula yako. Tiari tiku bakiri. Ka tio, mwatu, le président Kolélas bu kasiri te bu, oh l'unité, battez-vous pour vos enfants. Nge bala, bala, bita baza les enfants de Mbochi ka siri zo. Zila mbo yandi ka zeba ko ti poison ma ndikiri. Bo kiri ta, je me bats contre la mort. Entre la vie et la mort. Hein, mu bunda nti? Ambe wazaba ti wele, poison ma siri. Ka zaba wo ko. Hein? Mais ba ke kulunze weti poison nti mbo ni vutu ta ti, wo, unité, c'est une unité nationale. Ya ntia kata. Tala, zabeno sa interpréter samu, hein. Zabeno sa interpréter samu. Samu me bunta wa nkesi kwa wuta kunda. Nkesi kwa wuta kunda. Hein? Unité nationale, unité nationale, ya ntia kata. Ça fait plus de 40 ans ba bonga timfumu. Hein? Ngouabi, tokolo tia bonga Ngouabi, bati mu honda cadre za beto. Hondele, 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 hondele. Wo ka wizi lu honda na honda, ti bwabu ni honda ba kwe tu honde. Ba manisi mu honda cadre, mosi kwa tu di sikirila ka, nga ti yandi ni yandi bonga timfumu. Yandi mpe ba hondele. Autopsie ka yi monikaka ko ti bwabu. Mieka ku jugement mieka yoka, ebu, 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 ebu. Mais beno lawuka, la lawuka, lawuka, la lawuka. Luta mona bakaka, ya. Beno bakaka ka lwena ba mwatu, ka lwena bantu ba le Pool ko. Bantu ba nsumba kwa lwena. Beno bantu ba nsumba. Meno a Mpiaka na tuka, tata na meno cimetière zo za bawu, za beto. A Mpiaka na tuka, Mpiaka beri ataka. Na batangazi, na batanza za ba bawu. Tadiata ni wa baku simwe dine, dio ni kanda dia tata na meno. Kwa luwiri, mama ni wa tuka Mutampa. Ha Mutampa. Mu nzila ya Linzolo. Bu yoka Mangenge ga, bu yoka Manzombo, bu naka mongo, bu baluke, bu naka weka, lupangu lwa ntete tu lumonaka, lupangu lwa ta Tembo, ta Tembo tu lumonaka. Kwa wiri, beto ni ta ba, ngwa ka tia ya mama dia meno, mwatu, Serge wa ba Marsari. Lupangu lo lo ba bandakana hana. Ni kuna nze tu kwe yokisila vacances. Donc, beno ka lumwena no mpasi ko. Ka lumwena no mpasi ko. Hein? Bata samu wo tioka bawa, beno lukwiza lusi samu atu. Unité. Ambo tia unité luta dinga na bantu bana. Hein? Beto ta samu atu sisi eto, ta beno kweto kwa kaka. Babikile lukuma kuna. Tala hata bata kuta buta kese ta ronso ni. Bakwenda ku ba Chinois babongele, kuna ba Chinois babongele. Ambe hata ba rumanda dia teka. Ulu lwa assassiner, ka luta zolo mu assassiner ko. Oh, ya me ya na bongele bala na yeni bala ba rumanda assassiner. Me yo yika ndoko. Donc, nge tata kiti nge mama. Rôle nge ni ye. Donc, nge wuzo ko kula Kongo dio, donc bala kwa ba zolo ba kula Kongo dio. Mais ka lusangula ndi. Ka lusangula ndi. Kwe kani sangula luta sangula. Beto bantu luta signer no pétition yo. Bu tu signer no yo, mbo ta tele ni suite. Nge bu ta banza bo ba bantu ni timfumu bata dinga. Ampasi Kongo dia kuluka, beto ku le sud kweto ta kuluka kweto. Bambo bayirika kwa bo bazololo. Bo bazilika bata zolo ko. Mbo bala bo bazonza, la plupart des jeunes filles bazonzaka ku mwatu. Ambe bavili bena. Hein? Non, ka bisaka nandi, ka bisaka nandi. Mais bon, mu lutelele bwabo. Ka mpe ko ni vutu zonza, ka ntianu ni vutu zonza. Parce que yingu na dabele ko yende nani, nkesi za zingi zabele ko yende nani. Bu ni zakala, bu ni tala, bu ni tala, bu ni tala. Oh, soyons unis. Unité nationale. Unité nationale. Ambo unité nationale yo yi ba batika mvu na mvu. Ni ba kwa badila yo, ni ba kwa bamwina yo bubote. Beno tia bubote luka ya mwina. Hein? Ameni ya tukwe silanga neka wa 4 heures du matin ba ke ku mbazi. Duduka 4 heures, ni vutu kala 4 heures du matin. Hein? Deux fois ti midi ku mbazi kwa na tiri. Ni moni ta kwe dingi mbongo. Hein? Projet si zena ni mu tubu, nga na ka nsamu nga na yirika ku Mavula ko. Oh. Tikele no kwa bo. Landi no kwa miamio ta kwe landi. Oh, le président, il avait dit, soyons unis. Mwatu meka sisa, soyons unis. Vidéo donc beno kwa la tala yo. Me na toko ya baka wa ntete ni meno, na sa yo ni meno, nze ko ya kabi ni meno. Bu na sa yo ka na toko wa nsamu kata ko. Nge zebi mwatu ennemi zi ku kotila mu nzo. Kusidi mbele akulu. Ou bien kusidi mbele me kwa fude tuku. Ambo bu zolo mbo ta ti, rester unis na ba Mbochi. Ambe ba ba Mbochi ko, ba Mbochi zena. Beto ka tuna ba Mbochi ko. Beto ka tuna ba Mbochi ko. Mbo la ta ti je suis tribaliste, oui. Bala mbe ba Mbochi bena ni, ka binta la kawu. Nga wa ba tribalistes ya bena, ba racistes mpe ya bena. Lukwe tula ku Mavula nzeka raciste. Oh. Lukwe dioke, lukwe dioke samu. Takeno samu mieno ni ku ntima, ka twena bantu ko tio ta vutu basa mwatu, et tu vas se flatter. Ka twena ta vutu basa flatter ko. Ka twena ta vutu basa flatter ko, samu miyokele. Miyokele, me tension yi miyokele. Mazuzi na mweni bampangi wona ke tukwenda mwatu wa bubini. Ka malana bele mu voiture, me ntela tiaka nutula kwako. Wona ke tuyoka, bampangi bana mweni gawo. Kumba zinu nsa kwa sa autopsie bata kela, ni zonza bata zonza, ni zonza bata zonza. Mais mapa yandi na mweni, mwatu mpe yandi na mweni, mpangi ya me winda ka mbata yo mpe nkumbu mpe yinti mbaka. Yandi mpe na mweni. Parce que vidéo ya na bele sa suivre direct ya bele. Hein? Donc, lui zaka la saka embrouiller bantu. Obu katela nsamu mi, ngati nsamu mianaka, bantu solution bata kwe dinga, bo baka bakwiza, non, non, non. Unité, mwatu, unité du Sud yo kani, unité du Sud yo kani. Mais non. Ka luzolo kwa lwa bana, bantu bana, bantu bana, mbo bavutu kusi wonda. Ti bu wonda bata ku wonda. Dinga no lwa sala mpe nawu lwa peka yi ba kwa ku, ka batambula ko. Bawu mio mi luzonza, lusa zonza, lusa wisana, bakwe tula kuna, di lawu yi nawu. Ya ba Mbochi, spécial ba Mbochi. Ba Mbochi bazebi ti katika général bawu ko, ti batoko bonga ni partie yo ya le Pool yo yayansoni bamana bonga. Kele no kwa bo. Le Pool mbo babonga yo. Le Pool mbo babonga yo. Mais bala ba nkazi bena ni ba Mbochi. Ka ni zola kwa na bata nkumbu, kwa ntia bazaba ti bala ba nkazi ba ba Kekolo. Kwa luwiri. Mais beni mpe ni ko nzena, nkumbu za ba Kekolo ko zena. Ka ni zola kwa nkwe bata nkumbu. Ka beno, kwe ku ntenkesi, kwe ku ntenkesi, kwe ku ntenkesi. Eh? Banzakeno. Samu fo lwa banzi lawu, lwa tumu wa banza. Samu fo lwa tumu wa banza. Voilà. Samu fo ta tumu wa banza, mais kota me yana songisa. Kota me, me Bakekolo yana songisa, je suis pour l'unité du Sud. Ah, mpangi ani, Octavie, ntama. Ntama, mpangi ani, ntama. Parce que je ne voulais plus parler, donc on a tâté au moins faut 2 mois ya lunga. Hein? Mais samu na bele tala, na bu ni tanga, bu ni tanga, bu ni tanga, tiari timbakiti. Tiari tia tumunu kumbaka. Mais bwabu, zabeno, zabeno, zabeno bwabu. L'unité du Sud, l'unité du Sud, l'unité du Sud ya mana zakala, beto bansoni mbo tumona nsayi. Signature kwa bata lulomba. Mu sa signature ka yina mpasi ko. Dossier kwa yigana sa remplir, mu sa remplir bia bansoni naka c'est bon. Ka yina mpasi ko. Hein? Ka lufuna la sa ko tio, ambe meno, parce que mwatu bu kamfinga na bataka, Edimo bu kamfinga, Edimo foso mbi kazonzela. Idée kata gana, toi tu vas pas signer pour Edimo. Bu ta sa signer mu sa, mwatu, wa sa libérer gatu mwatu région ku. Hein? Bu ta sa signer mu sa libérer le Congo. Mbo mona samu wa mana yilama, si ya tio zo za mana lunga, ba bansoni mbo basoba idée. Mbo bata ti, ah non. Bakongo baza na raison na bango. Hein? Tobomaka bango kaka, tobomaka bango kaka. Hein? Beto tayika bête de scène. Tayika bête de scène. Bo mwana naka, mwana Kongo ni wo kata tina, ngati banga na mbongo. Tayika bête de scène. Donc, ka nita bwa zolo ko, ka nita bwa zolo ko. Samu ta me ko nyongele meno miawu mio. Je ne veux pas de ça. Je ne veux pas de ça. Donc, croyez-moi, croyez-moi, Unité du Sud, katika bayiba. Unité du Sud yo yituvukisa. Ka lubanzani tio, soyons unis yo luta kwe zonzele beno yo lutuvukisa. Jamais. Mbo lu ba unis. Na mwatu na ba Mbochi. Mais wonda kwa bavutu luwonda. Tala, amavula asila cadre ko, cadre za mana yoka, ku l'étranger zena. Na bala batula buti beto babake, ku l'étranger bena. Même ba lubutiri beno ku l'étranger bena. Batambikeno kuna, kambuka baba wonda ko. Beno ta dinga tio soyons unis là-bas, soyons unis. Oh, mwatu, mbuta bu kafwiri, mwatu vidéo kasidi sisa, ebu. Vidéo, j'étais le premier baka vidéo ya oyo. Mais Bakekolo, mais batambikila yo. Mbokele yo ntsi bio partager. Vidéo meka na waya ku makutu ma meno. Kata ibuke tio, soyez unis avec les Mbochi. Kata boko. Parce qu'il savait que ba Mbochi banimbini. Il le savait. Il était conscient quand il parlait. Même s'il était à l'agonie. Mais il était conscient. Il n'a jamais dit que non, soyez unis avec les Mbochi. Parce que les Mbochi sont là pour tuer, parce que rituel zawu zina. Menga mao banwaka ka. Menga nkati wuta bawutaka mo. Beno samu ka luzebi ya wo ko. Beno samu ka luzebi mia ko. Mbochi, Mbochi kata ku gonda, bo kata mona tibulu kagondele. Bo kata ku wonda, bo kata mona tibulu kawondele. Kwa luwiri. Na me bantu bafusu bwabo, bangonda kanda ku Mfilou, kanda dia wuwa. Tata na me wuzifwa, ba rond-point Moungali. Donc bantu bafusu bo yizolo ya tio tazakala tazo nao. Tone mone ke, mone ke kwa. Wo tubandaka ne foso ti, ah, naza na oyo, yaka tomela, tunwini. Mais buna bana sa katuka ga wo, mais buni ta ba beni beza bi kwa ti, kani bazololo ani ko. Kani bazololo ani ko. Boni lauka mu Facebook, mu nkumbu zo zazansoni, okunya, keti ka bana bo, fwasa ni mana za fwasaka. Boni bunda wukidi. Mais je ne dis pas que j'ai pas des amis. Je ne dis pas que j'ai pas d'amis. Ba, beto tuzakala mba te, non, Jean-Didier, oza na raison na yo. Boni beka bata sa comprendre. Les Mbochi en France, ils ont une autre maturité. Par rapport bo be kuna kata kuna, zebi ti, funa se wuka sa propagande mu baka mbongo. Yandi wuna bankugana poison yenda wonda bake kumboka wonda. Mais baba beka bazebi ti beto bansoni mpasi wuta kumoni. Kwa luwiri. Donc, les Mbochi ici en France, ils sont pas pareils. Ka beno. Oh, j'avais vidéo ya natadidi, et bu batele ka lugamba nandi, vuka seno mwati bio. Ame masama de ba tombwandi ku ye ya luzebi. Beno luta dinga kula zaba bantu ba wonda, bana babansoni ba wonda. Ka kwe bena bakaka, ka basala moneka. Ka luta zolo ko mu zaba. Zolo ko la banao. Ka lusa baka timfumu ko tati ni bwabu. E bantu ba le Pool, nsamu mosi mpe nita lutela. Le Congo, ka yena wo tio ni le Pool. Le Congo yeno ni territoire yeno ni yina. Beto kaka, ni basaka ti kansi ka tuna ta baka élection ko. Mwa tula Bouenza. Bana ba bataka, ni, ça veut dire, Lékoumou. La Bouenza. Bakaka bana bakwe bataka nzala nza, bakwe ni Kouilou, bakaka ti bana ni Niari, voilà. Donc le Pool ya kaka ya lenda baka élection ko. Bobu la batiri mu kwete tio, ambe Babembe bala batutaka. O Babembe bwe, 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 bwe. Ka luwunaka nandi le Pool ya kaka ya lenda baka élection ko. Mu baka élection, ni babansoni basanganaka. Lembo mosi ka wusukulaka diri ko. Lembo mosi ka wusukulaka diri ko. Bu wo nkarisidi réponse yo, kazaba, ya beni mbo kazaba. Lembo mosi ka wulenda sukula diri ko. Mais Bakekolo, nsamu mosi kwa. Meno, mwana mami Landu, na ta Mbemba, nsamu mosi kwa. Takabeno gata. Ngati tazuneno. Ngati ba me bazuna. Ngati tukwiza twedinga ka kwenda mvumbi zeto ka kwiza yenda. Tweta bonge, babonge tati nsi tusumba, twende tabatula kuna. Tasaleno monument. Samu meno wo wuta kwenda nani bwawu. Wanzole, ni dibundu dia bangunza tusadi ya dinono dia bakwadi mosi ya kati dia Mputu. Tikulu tasaleno, donc, tati tule tusumba, mambu katuhana ngolo, tasumbeno. Wo ni wanzole. Biwuni bio bikwe dia mbongo za bantu. Ka ni ta vutu bia zolo ko. Bakota mpepe, ni bo, ah, ku mpepe nzena, ku ni ta kwenda, mu mpepe wuje. Mbo me ni kotaka mpepe ni kwenda des fois ku Australie. Photo ni lutambikilaka. Bu ntele bu me Bake ku Australie nzena. Ka luwunakandi bantu. Mbongo za ngana beno laikiri vrai ba escrocs. Ka bisaka na kandi bantu. Me nsamu wo donc ni wo nta lomba ku Ma Mpungu wa Lulendo. Nasumba kuma, ha Mputu ha wuwa, dibundu dia bangunza tavukanakeno kuna. Tavukanakeno kuna. Taseno mbongi ya yinene. Taseno mbongi ya yinene. Wo ti muntu kasa bela mwa nsamu fie nandi wa salu nta kwe dinga. Salu nta kwe dinga, ka tiza nge. Bamwatu wo bena, bana bambikulu wo bena. Ayi, bu bufwanakane, muntu wo lusarisi wo, muntu wo lusukuri wo. Ka kwena tâ ti bakiri salu. Bala bandi ka bakwiza ko. Mabundu ma beto mayika kwa bankaka na bankaka. Bakwizi tisakana mo babansoni mvu, na kani mwana fioti. E ka me bu ntele bo me Bakekolo. Jean-Didier Bakekolo, ta Bakekolo. La voix du peuple, bu ntele bo manisi kwani. E nkasukulu etia, e nkasukulu etia, e nkasukulu etia. Bambuta ni hani fukamaka ha wuwa. Me ni Bakekolo ni ta zonza. Basila bubi ka nzeyi wa bo ko. Ka nasila ti bubi kwe muntu ko. Ka nasila ti bubi kwe muntu ko. Na mana baka beto bansoni tulu mana kabana. Ka ni saka bubi kwe muntu ko. Kani ko na nwani na bantu ko. Tâ ti nsamu ni sa sika, bu ni sa tâ nsamu nzele kwani. Eka, bangwala, ni lusisidi, kia mbote kieno. Allez, bisous. À bientôt.